Vèy voltî, c'èst tot bin, poqwè? I-gn-a dès tins d'avance, al sawè, dji v' vè voltî, payis d' Moûse. La cigale, èyant tchanté tot l'èsté, si trouva sins rin quand l'ivîr ariva. Rin, nin minme on bokèt di moche ou d' viêr di tére. Èle dit qu'èle aveut fwin a sa vijène la capiche, li d'mandant di li pruster quékes grins po pleûr viker qu'au prétins. Dji pèy'rè, sav', qu'èle dit, divant l'awous', vos p'loz m' creûre, tot, minme lès-intèrêts. La capiche fét raplace, li d'mande: Qu'èst-ce qui vos fèyîz quand i f'zot bon? Ah, mi, dèl nut' come do djoû, dji tchanta. Â, vos tchantîz, dji su bin binâje, èt bin asteûre, dansoz, parèt. In corbeau èstèreût, pèlon d'in botch d' cosî. I t'nèt dins s' bètch in cras stofé. In r'nau qui l'avèt chû, in sintant v'ni, èsteût d'lé l'âbe èt i li disèt: Bondjoû Djâke, bondjoû Vistoumak, bin come vos-astèz bia avou vos noûs cazakes. C'è-st-ène bèle pièce èt dji vou bê wadjî, vos l'avèz fét keûde pa 'ne saquî. Èt si vo vwès èst ossi bone qui l' èstofe di vos marones, vos pôrîz concourir avou Colas Boyou. Èl corbeau, si fiér qu'il èstèt div'nu sot, po lî tchanter ène tchanson, vos drouve ès' bètch èt lét tchér ès' boulète. Li r'nau èl rascoud èt i li dit: Choûtèz bén ç' lèçon-ci, vî fi. I-gn-a toudis mwèyin d' rascoude ène bone bouchîye, in ingueûzant in sot qui vos choûte èt s' rafîye. Fèyèz dès bons comptes, mins mi, dji crwè, ça vaut bin in cras stofé. Èl corbeau s' coubèt in li-minme, èt s' disèt: Quand i raconte parèyès guètes, lès pouyes d-iront a crossètes. Morale: si vos choûtèz toudis lès djins, trwès quârts du tins, on vos fout d'dins. Li p'tit pèchon èt l' pècheû. Li p'tit pèchon d'vêrè grand, s' prètindit dèl tins èt d' li. Mins l' lachî, in ratindant, dji tins por mi qui c'èst bièstrîye. Li r'pèchî pus taurd n'èst nin si sûr qui ça. On cârpion n'èstant, inte nos-ôtes, nin fwârt bia, quand l' pècheû l'a satchî, è sôrtant foû d' l'eûwe. C'èst todi bon a prinde, di-st-i è l' vèyant. Vola l' comincemint d'ène pièce po vos vèyants. Stitchîz-ve la dins nosse nèsse, pâr la. Avou sès mots d'a li, li p'tit pèchon li dit: Qui p'loz fé avou mi? Dji n' poureu vos sièrvu qu'one dimèye bouchîye tot l' pus. Lèyîz-m' div'nu cârpe, lachîz, pus taurd vos pôroz m' r'pèchî. Vos-âroz amateûr qui m'ach'trè bin tchêr. I vos faut audjoûrdu po fé ène bone afêre, quékefîye prinde 100 pèchons come mi po fé on plat. Qué plat? Rin, sins nule valeûr. Nin lès pwinnes, d'après vos, p'tit camarâde pèchon, qui fyoz si bin l' prétcheû, vos pass'roz al casserole, fé vos-aventures, al nêt vos sèroz dins l' fritûre. Cok d'awous' qui aveût tchanté tot l'èsté, si r'trouvéve avou rin po passer lès mwés timps. Dins bén dès landes, dins bén dès djans, la qu'i zoubèle au fin mitan d'on tas d' copiches. Tins, quéne surprîje dè v' rivèy vêci, di-st-èle li mêsse dè nid. N'aurîz nin por mi saquants rèsses? Dji n'é vraîmint pus rin è l' drèsse. Quand ci n' s'reût qui deûs trwès-oûs, vos lès rauroz èco avant. Li copiche a dès qualités, mins n' lî d'mandoz rin à pruster. Qui fyîz dè l' campagne, tins qu' lès-ôtes, dji vos l' r'dî? Oh, dji tchanteu tote li djoûrnêye, dispôy l' matin jusqu'à l' vièsprêye. Hin, vos tchantîz? La, vî, asteûre